Шумбратада. Sataa lunta Suomessa. Наконец-то Финляндияса лов. Давайте мон тейнть няфтьса. Кажется, что ошкесь ёфси лия и Финляндиясь лия. Башка видео кунара ни мон ёрань тиемс тейнть Финляндияса питнетнень колга. Сяс мес тя афкукс пяк любопытнай ширесь. Кода бта тяса питнетне, ётась ни ков, мон таки коданга не могу тонадомс Россияда меле. Но мес, тинь сейчас няйсасть тинць. Кда Россияса лавкада лама, Глобус, и Лента, и Пятёрочка, и Магнит, и Спар, и нинге лама сяда ёмлада, то тяса, Туркуса, минь ошсонк в основном сембе ошть эса аньцек фкя лавка, тя K-Market, тя оцю K-Citymarket. Вот, ну, эздонза лама сембе ошть пачк, но аньцек тяфтама. Ули, конечно, нинге фкя, Lidl, тоса сяда аф питнихть, но аф ламода кда аньцек, в основном тякот питнетне. Вот, и сейчас минь мархтонт суватама именно тя лавкати, конац сембода распространённай, и коза якайхть сембе, коза якан монга, и ванцаськ марса тястонь питнетнень. Ну, тя тяфтама оцю лавка, коса улихть сембе: и продуктат, и вещат, и вообще сембе, мезе эряви. Мезьста ушедомс? Улема, сембода главнайста, сембода важнайста, ушедтама кшиста. Кшинь питнетне тяфтамот. Минимум 1 евро буханкать инкса, минимум 70 цалковай буханкать инкса. Вага кшитне. Котонь евро. В основном тя минимум 2 евро кшить инкса. 140 рублей фкя буханкать инкса. Tarjous. Тяни тяфтама скидка. Ну, вага, штоб тинь няелесть. Сембе тяса, пяк-пяк-пяк лама кшида. Абсолютно разнайхть и танцтихть. Ну, кода б ценатне: 200 цалковай фкя буханкать инкса, кда переводить. Тинь просто ётафнесть тинць евротнень цалковайхнень лангс. Ну, улихть, конечно, кшит и сяда аф питнихть, кепотьксонди, евро, но сяка тя минимум евро, минимум 70 рублей буханка кшить инкса. Тейне пяк стака ульсь тонадомс тя питнетненди кшити. Но кшись тяса афкукс пяк танцти. Ну, конечно, тоже разнай, но кда рамат сяда питни, то сон пяк-пяк-пяк танцти. Ну, улема, кда минь Россияса мишендельхть кши 200 цалковайда, за 200 рублей буханкать, ну, улема, сон тоже улель танцти. Модамарьхне. Тей самозон мон весть эряфстон изень рамсе, моде не стеряв, кудсь пяшксе. Мон ёран няфтемс, мзяронь питнесна тяса. 2 еврот килограммть инкса. Ну, 2 еврот, 2,5 еврот. Ётафтость тинць рубльс, цалковайс, умножьте 70-нь лангс. Нинге весть няфтьсайне питнетнень. 100-да лама цалковай килограмм модамарть инкса, больше 100 рублей килограммть инкса, модамарь. Мон тяниемс не могу тянь мархта смириться, родительне тем более. Питне шурьхкятнень инкса. Ну, вагот питнетне кой-кона фруктатненди. Няйсасть, mandariini. Финттне, кстати, добавлять кафтонь гласнай или кафтонь согласнай. Мандаринтне 4,39. Тя евроса, переводите тинць цалковайс, рубльс. Просто умножьте 70-нь лангс. Марьхне 1 евро 75 цент. Тоже пцтай 2 еврот, пцтай. Ну, 100-да лама цалковай килограммть инкса. Appelsiini. 2 еврот килограммть инкса. 140 цалковай. Ну, тя 2 цалковай, тя mansikka, тя mansikka. Клубника улема, да. Бананть инкса евро 49. Вона марьхне, 2 евро, 140 рублей. Ничего. Тняра питнесна куярхнень куртку. 4,49 евро помидорхнень. Лимоттнень инкса тняра. А тя сушинь кельгихненди. Тняра питнесна сушитнень. Сембода кржась 9 евро. Мзяра тя, ётафтость тинць. Лофцсь. Тяда меле няфтьса питнетнень алкогольти. Кстати, алкогольсь супермаркетнень эса, лавкатнень эса мишендеви аньцек, по-моему, 5 градуст сембода ламось. А сяда крепкай алкогольсь мишендеви тяса везде башка, отдельнай лавкаса. Ну, щас няфтьса. Тяфтамот питнетне пиватненди. Ну и стак тов, стак тов. Мзярда лисят тя лавкать эзда, отдельнай вастса, кода мон уж азыне, мишендеви сяда крепкай алкогольсь. Шоколадтне, мезьфтома мон аф могу эрямс. Так. Ва тяфта питнетне. 200 цалковайда лама, больше 200 рублей плитка шоколадть инкса, минимум. Ну, разнайхть, конечно, питнетне улихть, но примерно точно более 150 рублей. Мон аф содаса, нинге мезе тинь няфтемс, ну, кепотьксонди, чайхне. Липтонсь, кона минь питнец, ну, мон аф содаса, до 100 рублей, тяса минимум 350. Кофетне тяфта же. Мзярдонга паньсамазь монь тя лавкать эзда, улема. Азсазь, мезе якай камеранц мархта. Ну, мон аф содаса, мезе нинге тинь няфтемс, ну, кда тинь мезевок кармай интересна, сёрмадода, мон ванца, мзяра питнец, но в основном мон арьсян, што тинь шарьхкодесть, кода тяса питнетне. Да, кстати, сигаретатнень питнесна сембода кржась, по-моему, 7 еврот. 7-ть умножьте на 70. Сембода кржась 500 цалковай, 500 рублей пачка сигаретатнень инкса. Тя, конечно, космическай ценатне. И улема стака ломаттненди, конат курендайхть. Тяфтамот питнетне бензинти, кда кинди интересна. А то монь алязе фалу кизефни. Ну, ва тяфта питнетне Финляндияса, тонадомс тейст Россияста саф ломанти, конечно, пяк стака. Ну, естественно, тяса лият и зарплататне, и лия сембось. Для сравнения, общежитиять инкса ковти, аф пяле кизоти, а ковти, мон пандан 300 евро. Кда на рубли, то больше 20 тысяч рублей в месяц. Да, ва тяфта, но мондине пандыхть стипендия. Кстати, стипендиять колга тоже ульсь башка история. Сон изь сашенда монь цел месяц, хотя стирнятненди сашендсь нинге 3-це январьста, кодак аньцек пачкодеме Финляндияв. Мон целай ков эрянь стипендияфтома, но сембось нормальна, тяда пичеде. Аф тяфта пичедень мон, кода пичедсть тядяне-аляне, тя понятна. Сейчас уже сембось лац, но тяфтама питнетнень мархта, конечно, стипендияфтома целай ков, тя пяк стака. Ну, ётась ков, мон таки ашень тонад тя питнетненди, ну, улема пяле кизода меле тонадан.